Hello guys, welcome back to my channel. A gu channel zene Assam Naga vlog le mai. Tingnu so rang ai lei ba na, apui chu i hung beta de na, apui chu hung beta tingnu so rang ai lei. Hera gau, asui sang de lei, nang na apui hang pei gai zene. Dei pere ge zena misongga ze, penui pui ga ze chai kam de lei, penui pui ga ze lung na de lei dei pere ge. Edu hera gau nang na apui hang ge pei gai bei zene asui sang de lei. I kilung wang ze, kilung wang ze, tatei lu wang ze apui zene. Tingchu pe ze apui, tingmui chu ze apui, ti tuan sang ge i apui, apui bam lei. Mipui bam ma, mipau ga be kat de lei, pau zena, mipui ring belua de ne, mipui bam belua, hai, nang mipui chu hung ze bam ke lei. Hera gau, asui sang de lei, nang na apui hang pei bei zene. Aida apui de lei, aida i hung lam pui de lei, zena apui pa ga reu de ne, i ta ke, nang ni so ge pa ra sung ba na lei, kan ja ze nang ni, i ni ze king la lau, i bang na chu, i ja ze nang ni te pe lau de lei. Wa apui, nang ka de lei, i ta de lei. Apui YouTube ke hai nang o kham ni, hai na ti ko na ge, de de ge. Aida nang ti ko na, nang ka reu de, tat nang ni ta de. Ka hereu be ne, pui nim ra hereu ze bam lei, tingkum medai hereu ze, dung ga bam lu ge. Deirei doctor ne tew mi ra so nang hera ne tew mi sing gu lei ze, dung ga ni gai du bam lu gum ze. Doctor me dage ta mak ze hera ne, su tew mi sing gai bei be ziegene. Asui be, hai mena so sai lei. Hera ne mang lei na i, na nai sam sam ze i, sam sa ra be hi ngau mak lei. Dai, tingkum dai hereu lu ze pa mi, kum ne i ta lei, i ze hai de nai de lei. Lu ze ka apui pa ka hereu de, rang la de lei, pa ka hereu de, i ta de, hera gau, kung chu to sang de lei, misui sang de lei, pa ka hereu de, i ta ka lu ze, i ka, apui na bam sam nang lu ze, na, pa na apui ka hereu de, ze, apui ra ze hereu bam lei pa. I, ya che di da, ya na pon di da, ya chi sa mak pa le du, anda be chi chi da le du, pa anda be i ne achu rang ne, i du chi da. Anda be chi chi le nang chi da, apui de, kum medai ka hereu de, kum medai hereu de, pam ye kum ne, pam ye kum ne i pe lei. Ka deirei ge zimna na pa kanda du ni du chi me lei. Deirei ge pa ko kanda me ko da ni chi me lei. Ge su du pa, ki kelak se ra, reheu ki du ta du lak ge pa kelum na, kelum na, tingchu ke kelum i se bam lei. Apui ka kelum, ka kelum de, tingchu ke kelum, tingmui ke da kelum, ze pe zai ge na kelum bam lei. Chipau da, reheu ki ge ta ha kelak se ne, tew mi la ha pa, gong i so kesa na pe su tew mi lei, be apui num tew be ziegene pa kelum da, pa kelum ko kai be na kum, kum medai pa ka hereu, kum medai hereu lu ze pa kelum, pam ye kum ne pa i pe lei. Hera chai di lei zena, pa ga lei zena, i asui sia bam lei, i da, tingmui keu ze i apui, tingchu pe ze apui ze pechu i pu bam ku lei, pi pu sang ne ge, i apui, apui pu bam ku lei, i pu ra ka sang lei. Chipau kum ze hai mena mipui bam lu, mipui chu hung chi ke lei, mipui bam lu, zena mipui chu ngau lak se lu, mipui chu hing se, mipui pu pe ke lei, zena mipui bam lu, mipui chu tei da, sai da, zena mipui chu pei lu, zena, mira ma, penui pui ga ze, penui pui ga ze, sai kam chi da, penui sui sia ze, ning dau ze la de lei. Anui ya apau ra ka sang lei, na ka ra chang na apui ring ze, zena apui chu i hedai ra ngau lu ze, apui dai, bam sam ra ngau lu ze, sui sang lei. Hera gau, nang na apui ring ting apau pe ring, kai si ga dai, kai si ga dai lu, hera gau.